Mari mari pu lamngen, mari mari pu ñaña, mari mari kom pu che. Iñche ta Carmen Gloria Illañir Painen pingen, Likanko mapu tuwün, kimelfe domongen ta iñche. Fewla mapudunguaiñ. Mangeluafiyiñ adümael taiñ mapudungun kewün, yamuwün kechi. Kim allkütuaiñ taiñ laku, taiñ kuku, taiñ cheski ka taiñ chuchu. Weluke chumael iñchiñ ka taiñ kimael ka wirintukuael ta vocal pingechi wirin. Hola, amigos, los invito a aprender a escuchar a los abuelos, a saludarnos entre nosotros y a escribir las vocales. Iñche nien mapuche kimün, mi sabiduría mapuche. Allkütunge ka rulpa dunguleyenge, escucha y pronuncia las palabras. Kimün, dungun, ngütram. Pu laku, kuku, cheski, chuchu, mapudungun ngütram mew wülkingün kimün. Pu pichike wentru ka domo müley ñi yamuwün kechi allkütuael ta pu wünenke che. Feyti adkechi allkütun yamuwün dungu pingey. Los abuelos transmiten el conocimiento y los niños y niñas deben escuchar con respeto. A la escucha respetuosa se le llama yamuwün dungu. Allkütunge ka rulpa dungunge. Escucha y luego pronuncia. Yamuwün dungu. Wipül anükey pichike che. Küme lelikeyngün dungulechi che. Katrükonkelay dungu mu. Fewla allkütuaiñ kiñe pichi ngütram. Allkütunge tüfachi ngütram. Escucha el siguiente relato. Luku mu metanienew ñi kuku, allküken wüne ti kuyfike dungu tati aliwen engu ka kura ñi ngütramkaken ta kulliñ ka ta che engu. Fey ka müten, pikeenew, kimafi ñi chumkünungen engün, ka allkütuam ti wirarchi dungu alwe ellkawün mu kürüf mew. Elikura Chihuailaf. Fewla müley ramtun dungu. ¿Chem ngütramkalelfi ti pichi wentru ti kuse kuku am? ¿Chem pimi kay feytichi kuku petu wül kimüniefilu mew ti pichi wentru am? Fillke chaliwün, los saludos. Lelinge ka allkütunge ti video chumngechi taiñ chaliwken am. Observa y escucha el video cómo nos saludamos. Fewla müley ramtun dungu. Witralmi puliwen, chalikeaymi tami chaw, tami ñuke, tami laku, tami cheski ka tami chuchu. Ineyngele rume am, amun mew chillkatuwe ruka mew, pechekeymi rüpü mew, chalikeafimi. ¿Wünen chengey am? ¿Chumngechi chalikeymi am? Taiñ mapuchengen mew rume fali ta chalin dungu. Müley fillke chaliwün, kakewrumeyngey wentrungen mew ka domongen mew. El saludo es muy importante en la cultura mapuche. Existen distintos tipos de saludos, dependiendo de si la persona a la que saludas es hombre o mujer. Tami trürwen engün awkantuaymi, weluke chaliwaymün, wentrungele, domongele, chumngechi femingün video mew. Juega con tu compañero a saludar a hombres y a mujeres, tal como lo viste en el video. Chaf domo ñi chaliwün. Saludo de mujer a mujer. Mari mari lamngen Millaray. Mari mari ñaña Rayen. Wentru engu domo ñi chaliwün. Saludo entre hombre y mujer. Mari mari lamngen Awkan. Mari mari lamngen Millaray. Chaf wentru ñi chaliwün. Saludo entre dos hombres. Mari mari Nawel. Mari mari peñi Awkan. Fewla adümafimi ti pu vocales. Aprendamos las vocales. Adümadümtunge tami rupakewün am kom kiñeke pu vocal. Pronuncia cada vocal y cada palabra, luego escribe. A, e, i, o, u, ü. A, alka. E, epu. I, ilo. O, orkon. U, uficha. Ü, üñüm. Chem pilen ti fillke dungun: kimün, dungun, ngütram, ñuke, chaw, kuku, chuchu, cheski, ilo, alka, lamngen, peñi.